14 antü diciembre küyen mew, 2004 tripantu mew, tüfachi estado chileno tukufi kiñe machi ñi ad, kiñe moneda, tüfachi ran, 100 peso mew, 100 peso mew. Tüfachi estado malaltukefi iñchiñ taiñ pu che. Fewla eymün kimaymün iñchiñ taiñ kutrankawün. Feymew iñchiñ ta pengelafiel tüfachi dungu petu ellkawkülelu. Tüfa ta ran montuluwan tati pu che mapuche. Wünelechi protesta rupayalu fill kuwü mew. Mülepange tüfachi dungu mew, wiritukufinge tüfachi moneda, tüfachi ran 100 peso mew, taiñ pengelafiel iñchiñ taiñ weychan. Iñchiñ preso ngewelayaiñ tüfachi estado de Chile mew.